Si ngaga achi Aja, Ringu Aja. Me asi full traditional, Nyishi traditional dress am me si gepa. Me keje si mane nasang ge, oke, alo oke aming lo, me ge nam asi ugul aming mi hi don ham me si je bingtam tare. Oh, malang ate tega biato. Malang malang am. Si Nyesang kue jatang bing balo kam, ye cheez ko janna bahut zaruri hai. Ngo gam go ngasu, aane wala kal ka buru bar mengam ai, ingo bingtam do bari pa. Si gam go gam ngo tega pe mo do be. Acha, wa shuru to ko jo. Si arang sok ge jo ai. Si ngul ge sam to pari so letum sam to. Am ngul inya sam lungin lungum gyodo ke go pari hodo ngul letum do ai. Hebe nam sisi letum ai. Sisi na letum. Oke, sisi so ge nam si tama ana ai. Tama ai. Tama om si ngul ge kulu tolo abu apa ge chang kulu tolo ge lu ge belt, nam na ai. Nyesang ga belt. Nyesang go be, hareng go be belt do ai. Nyesang go be ngul tama ngul ge chapus chapo ne nam ai. Hoge bingbalo sisi so uri utula uri andar sisi ka mane agja pa sesam kan nulang bingtam to so sisi mane si kartu bana ai, si karga ana ai, ho si bu utula si bu yume dopa ai. Hoge so asi uri uri urpa ri ukpa ri uk, hoge sisi ngul kulu tolo ge ngul ke kulu forefather abu abu tolo ge ngul ge nyuri kar kulu ge nyuru sulu muri tu ngul seke ngam goda ming kuma do. Ho ngul ke je anya ba ka pa ba lo so du de tang si aji do si kulu ge ngul abu apa tolo ge ge chang ge lu ne nam sam kar su don la ai. Hoge sesam ngul chai si ngul ge soma hine nam hogo hugu hugu ading api pi de nam siam chak iyo dona la ai. Si ngul ge ogo dari eh igi eh. Igi eh. Am igi utola sisi gi to be. O igi orang be si pu urie pu usare si martong eh ai, lungke si do pa be agdo balam ikimi kuram. He ngul ge ogo dari eh do do. Hoge sisi nyif ye so ogo dari so ge. Hoge sisi tasang eh. Tasang utula ka mane bahut prakar ka tasang hota hai. Sisi mane tadu ana ai. Hoge tula sisi ngul ge sisi hogo dari chukwe ngul si. Chukwe. Am ngul si siming saya chukku kulu ngak abu ge abu tro ge lo kona ngam si tepe jepi kula mange oi nyok yo pako. Ngo keje ka ge do. Hoge hotula si ngul ga irge. Bo. Si irge. Si irge. Irge mane ngul sisi kulu tologa sodom sarengam inyam godari am ablum melung isne la ngul garin godari eh, si irge. Iri utola si tarak eh. Tarak eh. Si tarak eh. Tarak si mane ngul ge tolo nyod is angri ni sodom sare ka pari ni tola la ko bri kuni ira si nyu kuma be so o si tup la o amne gudon sam tarak gudon. Acha. La ai, si la ai. Ai, ai. Si kulu kulu ge ngak dene aming abing ram kulu kulu ge dene si kubu ge dum am sam mane la ai ai la ai hodon si mane abde abde ming sri kuni kulu tolo nyama nyoblo upu abde abde ming sri kuni so apinga kyara kyacha mama dobe si protection gobe na ai. Protection gobe sisi goda ngul ge done. Hoge si ngul ge kulu ge tali tangdung ngul kulu kulu loda ge tangdung si kuna eh. Si yara be kulu abu apa pa metang kuna si ungko dado betang pa ko biko do kuna. Si kulu ge tangdung ah. Ham ngul si keje kya bang doge done. Ho si utula si ngul ge bo pa nge ai. Bo pa si ka agja spa gune te parkar pa ka ngo sot mate tukun si palo nge ai. Si dumpa nge ai. He si bung pa nge goda bo pa te gulu kune si. Goda si, iya. So si mane dumchak na ai. Dumchak, si mane ter hulu ma do si dumchak si do pa na ai. Dumchak la. Hoge sisi nola menam kulu ge abu apa ge hinga ngamlo ne nama hamja ngo bingtam toksa ai. Si kulu nul gana lo kat te do de bubu lorum rum ma buam inyemeng karam ke anama si bubu lorum eh kulu ge ai. Si bubu lorum eh. Oke, bubu lorum rum ma buam margi langtak ge ma buam nama si margi langtak si ai. Ho margi langtak ge buam bubu lorum ge buam hoge so ge si kyoryo dum kyo si kulu ge kyoryo dum kyo lo da kuna. Kyoryo dum ko ge buam nyemeng ge kate duku. Acha, acha. Oh, kulu hebe kyoryo dum ko ge buam margi langtak ge buam bubu lorum rum buam nyemeng ge kai bani ke. Hola ngak buru bar metang nyang ne nyada arum tang malang malang atu ge Nyisang kue, Tani kue, atu ge traditional am maintain mala ai. Atu har daram mani soma be, lekin atu ge traditional, atu ge kulu ge abu apa ge, ge ge iji ge nam uri ubu ge nam nara ko ge nam suk uri ubi ge nam bu nya balok ale ing pa ngo hebe mang do nala ngul ge Abu Tani ku partiam. Oke, malang malang am thank you ai. Oke, oke.